Ukoko Isesu Urhobo. Urhobo fe yono. Urhobo is worth learning. We ja vwẹ uyono Urhobo vwọ kẹ etu emọ Urhobo vẹ ekpako Urhobo eje, etiọye o fo nọ dia. Mẹvwẹ Oghenenyerhovwo Kurume. Mẹvwẹ uyono nana cha, sẹ nẹ avwanre yono Urhobo, fikiridie Urhobo ọ ghine fe yono. Ado yọ a. Oni vẹ ọsẹ, wẹ ohwo ri England? Ẹjo, die ohwo England se wẹ? Ayen se wẹ ọviẹn. Kẹ die ye sorọ wọ jẹ oyibo kẹ emọ wẹ? Mother and father, are you from England? No. Which name do they call you? Slave. Why speaking English to your children? Ukoko Isesu Urhobo Facebook group, join, sẹ ni wọ vwẹ oma ba avwanre. Akpọ na yan kpo obaro, etiọye ọ vwa, oniọvo. Obo ri Mosis vẹ emọ ri Izrẹl vwọ wan vrẹn abadi na, etiọye wọ cha wan vrẹn ukpokpoma rẹ akpọ. As Moses and children of Israel passed through the sea, so shall you pass through every problems of life. Ukoko Isesu Urhobo Facebook group guọnọ avwanre, sẹ ni wọ vwẹ oma ba avwanre, etiọye o fo nọ dia. Ado uyono Urhobo, o fe yono, ọmọ Urhobo, wa guọ, wa ha video nana vwọ kẹ ikpe, ọ ke emọ Urhobo eje.